Mi walan imnayen n Imaziɣen belli Kusayla yeɣli, dɣa zdin merra, ddan akked Dihya, tagelliḍt Imaziɣen. Kra iseggasen ɣer zdat, d tizemmal n lɛesker d timaynutin ara d-ikecmen tamurt n Tmazɣa. Ad tent-id-yawi win imu qqaren Ḥassan ibn Nuɛman. Tizemmal n lɛesker n Waɛraben ad ḥerrent, ad d-rrent s afus-nsent tamdint n Qirwan i tikkelt nniḍen. Dinna daɣen ad kecmen ɣer temdint n Qerṭaj, u ad d-tuɣal ddaw leɛnaya-nsen. Ɣelluy ara teɣli temdint n Qerṭaj, ad teglu s tallit llan din Ibiẓanṭiyen. Ɣer zdat, d tamdint nniḍen tura ara d-iflalin, ara bnun Waɛraben, tagi d tamdint n Tunes. Ihi tura, Nuɛman akked tzemmal-ines atan ad ṭṭfen akk timnaḍin n yilel agrakal ɣer yir lebḥer, mazal-asen ad kecmen ɣer daxel n tmurt n Tefriqt. D acu kan, tettraǧu-ten Dihya. Ḥṣan belli skud tbedd zdat-sen, urɛad ddimen Tafriqt. Nuɛman s tzemmal-ines tura ṭṭfen abrid ɣer tama n Luris. Ad ten-id-qabel Kahina, truḥ-d yerna tewwi-d yid-s yiwet n tzemmalt d tameqqrant. D tilawin yettemgarayen zdat umnekcam aɛrabi. Tizemmal n Waɛraben d tzemmal Imaziɣen mqabalent d ṭṭrad. Iɛraben yuɣ lḥal ḥeqren Kahina imi tazemmalt-ines d timgarayin, d tilawin. Iɛraben ɣer taggara ad rren aḍar ɣer deffir. Tazemmalt n Kahina ad tetbeɛ Iɛraben alamma d taggara. Deg yiwen n wemkan ad tesbedd yiwen n leḥṣin i tzemmalt-ines. D acu kan, i tikkelt nniḍen daɣen, tizemmal n Waɛraben ad d-uɣalent s imenɣi. Degmi n Kahina, tikkelt-agi ad teṭṭef taɣensa, u ad tesserɣ merra tamurt, ad tesserɣ akk igran d iḥerqan n Tmazɣa, i wakken Iɛraben ur ttafen ara anda ara ṭṭfen, u ad as-fken lehna. D acu kan, ayen ur teḥṣa ara Kahina, d akken Iɛraben ur d-kcimen ara kan ɣer wakal, bɣan ayen nniḍen. Tasertit-agi d-wwi Kahina mačči d ayen iɛeǧben i wegdud-is, deg wakken yeɛya yerna ur yefriḥ ara s wayen texdem, dɣa idub yefcel. Dinna, Ḥasan d tzemmal-ines qesden-d, kecmen-d tamurt. Mi twala tizemmal n Waɛraben wwḍent-d ɣer wemnar, Kahina tessawel i leɛrac nniḍen i wakken ad d-zdin deg imenɣi yid-s. D acu kan, aṭas ur nesɛi ara laman deg-s ɣer taggara, degmi ur qbilen ara ad ddun s imenɣi. Kahina ad teḥṣu belli deg imenɣi-agi i s-d-yeqqimen, ɣef kra n yemgarayen kan imekdiyen ara tettkel. Tagelliḍt Imaziɣen tqubel ayen umi tezmer, azal n snat n ssmanat, nettat d amennuɣ mgal Waɛraben. D acu kan, ur tezmir ara ad teṭṭef ugar n wayen tezmer. Mi twala akken dayen tewweḍ-d taggara, teṭṭef yiwen n leqsed. Ur tebɣi ara imgarayen imekdiyen yellan yid-s ad mmten kan akken, nebɣir lmeqsud, tserreḥ-asen, tenna-yasen: ǧǧet imenɣi, d nettat ara iqablen. Imgarayen Imaziɣen ur ǧǧin ara imenɣi neɣ ad rren aḍar, u ad ǧǧen Dihya d tameɣrast ad temmet fell-asen. Ayagi ur t-qbilen ara. Tin akken lqed d iseggasen i tbedd zdat umnekcam n Waɛraben, d amennuɣ zdat-sen ɣef tmurt-is, di tazwara akked baba-s, agellid Tabet, akked daɣen Kusayla yellan d amgaray ifazen. Ɣer taggara, ɣas akken teqqim-d weḥd-s, lameɛna teḥṣa belli ilaq ad tefk iman-is d asfel ɣef tmurt-is. Tin akken yellan d tagelliḍt ifazen, ibedden ɣef tmurt, iḥekmen tazemmalt Imaziɣen, isduklen leɛrac merra, yewweḍ-d lawan ideg temmut d tagelliḍt d tameɣrast. Ass-nni, Dihya teffeɣ-d si leḥṣin-nni-ines ṣṣbeḥ zik ɣer tafrara. Truḥ i tikkelt taneggarut ad d-twali merra akal n tmurt-is, d tamurt ɛzizen aṭas fell-as. Dɣa teqsed teqreb ɣer yiwen n lbir, dinna tugem-d ad tsew aman. Ar dinna i iruḥ ad tt-iqabel Ḥasen taṣebḥit-nni. Kahina, tagelliḍt Imaziɣen, tbedd zdat imnekcamen-is s tezmert, s tissas. D tinna i iḥebsen tikli n Ḥasen d tzemmal-ines. Ass-nni, ad as-cfun Imaziɣen, truḥ-asen yiwet n tmeṭṭut ifazen, tin yellan si gar igelliden Imaziɣen mucaɛen deg umezruy. Ad ḥṣun Imaziɣen belli s lmut n Dihya iruḥ-asen uɣella ifazen. Tella d tamgaruyt meqqren, d tameṭṭut yesɛan tissas, d tameṭṭut yesɛan ul yeččuren d iseɣ. Dihya d tagelliḍt isɛeddan merra tudert-is d amennuɣ ɣef tlelli, ɣef lḥerma n wegdud-is. Ass-agi, attan tesgunfu di lehna deg wakal-nni i tt-id-yefkan di Tmazɣa. D akal i tḥemmel s wul-is, d tamurt iɣef tsebbel tarwiḥt-is. Ar ass-agi, aql-aɣ tura akteṛ n 13 n leqrun seg wasmi teɣli Dihya d tameɣrast ɣef tmurt-is. Dihya teqqim-d i tsuta i d-iteddun, i umezruy merra, d yiwen seg yismawen d-yufraren, d ismawen yedduklen akked wazal n tlelli, tilelli Imaziɣen. Ɣas akken tarennawt tṣaḥ-d Iɛraben deg umezruy, ttrika d wayen d-teǧǧa Dihya mazal-it yedder ar ass-agi. Ttrika d lwert i d aɣ-d-teǧǧa Dihya mazal-it yedder ar ass-agi. Ttrika i d aɣ-d-teǧǧa Dihya d tudert, d iseɣ, d lḥerma i wegdud amaziɣ. Ayen yellan deg wul n Dihya d ayen yellan deg wul Imaziɣen merra, d tinettit-ines, d idles-ines, d tutlayt-ines, d ayen iḥemmel, d azamul, d tudert, d tilelli. D ayagi i icudden ɣer yiseɣ n yal Amaziɣ di ddunit. Llan d iminigen di tmura tiberraniyin. Wwin taneflit d tmussni ɣer tɣerma Imaṣriyen. S tmussni daɣen d lekyasa n waṭas igelliden Imaziɣen, ǧǧan-d ttrika n tmussni, qublen imgarayen si zik, qublen daɣen imnekcamen n Ṛṛuman. Ɣef ddemma daɣen n liman di Yasuɛ Lmasiḥ, Mmi-s n Yillu, acḥal d imeɣrasen i d-tefka tmurt n Tmazɣa, werǧin ǧǧan taflest-nsen di Lmasiḥ. Daɣen s tgelliḍt-nsen i d-tefka tmurt tagi d Dihya, bedden am isulas zdat umnekcam aɛrab ineslem. Ama d Leqbayel, neɣ d Twareg, d Imucaɣ, d Imẓabiyen, d Isusiyen, d Irifiyen, d Icelḥiyen, neɣ d Iknariyen, ay anda ma llan, ama di Lezzayer, ama di Tunes, ama di Maṣer, ama di Libya, ama di Lmerruk, neɣ ruḥ akkin alamma d tigzirin tiknariyin d Ṣṣeḥra n Tefriqt. Imaziɣen d agdud, qqimen-d deg umezruy. I leqrun d igiman i d-iteddun, ad nwali leɛnaya n Yillu, Bab igenwan, di tudert-nsen, deg umezruy-nsen. Anza-agi-nsen, amḍiq-nsen deg umezruy, yeqqim-d i lebda. D irgazen, d tilawin, d alsan ilelliyen.